Lición 2. De mercas en Follarasca. Nunca no yera estada en ista feria, m'agana muitismo de veyer tot o que bi ha. Creigo que podemos aproveitar tamién ta fer una chicota merca de virolla ta casa nuestra, en ixas paradetas de productos locals. Qué te pareix? Cuento que sí, que cal aproveitar. Por astí veigo una paradeta con cosetas de l'hortal que marcan a saber-lo de bien. A yo m'agana de pillar peras e mazanas, que ye agora cuan son bien sucosas. Soi con tu, pero a yo tamién me ferba goyo de pillar bel ciruello ta fer mermelada. E dimpués nos n'imos ta ixa atra paradeta, que veigo que bi ha unas crabazas bien grans e podemos pillar-ne ta fer empanadón. Para cuenta, astí veigo que venden trastes de guisar. Me pa que feitos de buixo. En amenistamos? Tamién bi ha atras cosas d'a casa, feitas con vimbres. De trastes cuento que en tenemos prous, pero nos i pasamos ta fer una gollada a las corbillas, que cuento que nos ne cal una. Sí, yo creo que cal veyer-lo tot. Si trobamos bella paradeta en do vendan fongos, tamién me ferba goyo de pillar-ne. D'alcuerdo, pues ya tenemos una lista feita. Imos-ie!